Thank you for watching Lango News Channel. Ento en an dok apenyo ni, itimo wunu ber, kadi kono papat, ento en acel lo enno. Yo-ni en icittiwa kom aber wok ki ene. Ame doŋ aya i kaca awot naka nai, tye ceggi twatwal-li. Mac abedo iye, mac acaro dye yo, ame dano ya i town te dok ture, kun nwoŋo obedo carowil, pien jo i kan duc naka nai obedo carowil. Amito ni ket gin i nyimgi me wan daŋ otino niaŋ pe obed kwakwaogi akwaya nyo tatamo atama. Adwoŋ RCC akwayi ni in konyowa kakanno. Mano kom doŋ tek tekkoro. Apwoyo matek. Lwak opoŋ kan, since yoni jo ocako tic iyete, an atye kede otoka aryo. Since jo ocako tic i yoni, an atye apako otoka na i petrol station. And every day, aculo 4000. Access pe me wot tura. Ayelle bot jo Gulsan, ŋat olwoŋo kan obedo safety officer, awoto bote, kede naka consultant, okelo naka kan. Ka okobo koni, omito gini kwero, bot Minister of Works. Me gini keto access. Adwoŋ meya. Yoni ene, awoto tura ni, omio omia land title. Land title pe omio aboŋo yo. Jo ŋeo kop kom land title. Yo onwoŋo tye kanno. Ne, ka iwoto bot i office me Minister of Works, acwali bot jo Gulsan. Gulsan acwali bot jo Minister of Works. Doŋ owot kwene, me miyo wan nwoŋo access me ture wa? Itekwa 4000 every day, ame aculo me otoki aryo, ame tye parking i fuel station. Ceŋ ni gin romo dwogo an. Concern wa eno, ka wot pe, kede me aryo, rik okoni yo ame aya i kuca, bino kan kite wok ki adwoŋ otye akobo kede ni, kan obedo yo adit, tye busy. Walkway pe, atwal kom. Ka ineno yo ame the other construction company ame woto tye atimo yo kan gin tye anyen. Wan otamo ni yo-nu daŋ bedo kito. Ento botwa kan pe tye. Doŋ obedo i kwene me wot ture wa. Ka kot tye acwe, commercial building ame tye i side tutuŋ, yo awot iye pe tye. Atwal. Doŋ pe aŋeo ka kwene me keto wa wunu iye. Abedo i boda boda rider, ento at the same time, I'm a concerned citizen. Amito ni community kede jo adoŋo i malo-nu, omia niaŋ ka yo-ni design-nere pe, because aneno pol kare yo okene ka jo ayubo, jo keto map mere i dye yo adit, billboard, alwongo ni billboard kono, signpost adit, ame design-ne nyuto ni ŋo, yo-ni tye ame ŋo, jo-ni aye tye ayubo, gin tye abedo aman aman, aman aman, ame wie wan oniaŋ. Pien ka pe, kodi jami-ni pwod amedde. Kede me aryo, design a yo nyuto kan aler ni, access road tye me wot paco a jo. Kono onwoŋo tye, kono jo pe tye ka complaining. Aporere, like don ko ene. Otye aketo ginnoro ame olwo, gin me dot com. Not pe dot com, PO Box. Mol pii me PO Box. Wan watye i new curriculum. Pe dwok wa i old curriculum. Amito kop man ya kec arac. Pien wan ka oya pii piwa ma ododo customers oŋolo yo. Pe opwoyo ni me dok cen kede customer. Customer redo ato, yin aye ibedo mo i peko. Kom akobo gin-ni pien ni otimere apol. Imata ma akobbe ceŋ oturo. Imata obino i ture, ture tye yo ŋe ton ko kan. Otoka te bino nwoŋo jo ama raising flags tye i dye yo kanu. Omio bin go joni. Te mako brake, te losing control, te dipo pole mac. Dok tye oturo kono acan pwod pe oyomo. A i yo ŋe mano, kome te myel oko, te ŋolo yo ari naka i bur. Tyen man te olusi, cinge te otur, tino mere aryo cinge, okwae aryo cinge otur. House girl tye i oxygen. Kara man ni, ka jon oto oko, onwoŋo wan owoto kwene? Wun kop eno, atamo ni jo niaŋ ni gin myero okete wa kwa notice board kaca, wan oneno ni tye aneno na koko ni AIDS ni kan ni HIV kills kan ŋogi, ento pe tye, pe tye. Eka me aryo, yo-nu obedo highway, pe obedo yo moro kene kene, ame highway kaca ayubo, myero oyub aber because it is access to the city and at the same time it exit to the city. Ame oyubo aber. Gin ame ota kobo ni gin bridges ni, apore tuŋ a Saluta General. Tuŋ a Saluta General atoke, jo yubo ken ka mol pii, ka wot ture pe tye. Ka pin ba icane, awot ture niŋo? Man icane akopi, en doŋ ogo cim i head office. Pe aŋeo kop ma ya iye. Tyen, aŋeyo jo ŋeo Saluta General atoke. Ture tye kano, yo ture daŋ pe. So, kop atam akobo en, apwoyo. Awor i caa na ceŋ ate kalo. Ate nwoŋo jo-ni pwod ocako grading, kunyo bur kano. Ate cuŋ bot dano acel ame tye atic. Ate penye ko ni, "Naka nyim udi adoŋo-ni ducu ikunyo wunu kit iye? Aboŋo paro kit ame woi wuni atuno kede pacigi." Te kobo ni, "Nwoŋo kite ame odesign kede yo enno." An akoni aman, an tura acel pwod pe agedo, ento nwoŋo di maca myero aŋo? Abin kede fairing material me tuno, me cako gedo. Nwoŋo adonyo tura niŋo? Ka doŋ ame okunyo lain oko i yo kiti. Jo te kobba ni, "Ata porgi apora, kodi kene i Juba Road kano." Omio jo access, nwoŋo tye kan ame tye oketo culvert ame odonyo, ame mio dano tuno ber tuŋ tura. Ŋo ogeŋo wunu tic kit ame jo otio kede? Koni design me kan pat yo pe, ate koni aman, ka an doŋ di ma amito gedo, an atun tura niŋo? Te kobba ka, just very sorry ni, "Iromo, mon di ma ionyo ŋo? Iromo keto culvert te onyo." Anwoŋo aonyo cako onyo niŋo, kit odesign kede yo, no yo access pe. Yat awaŋ, ento an amito akwoda meeting atin. Jo-ni me concern ni en pe niaŋ. Abed tero complain i office gi. Pe oniaŋ atwal, ka ocwali, icwali tuŋ apat, ka ocwali, icwali tuŋ apat. Nino mo acel doŋ gin okonya, tic wan GMC, onwoŋo jo omiwa tic obedo UNRA. Ento man, UNRA pe tye aŋo? Pe tye atic. Oto gamo very sound like this. Yat awaŋ. So, nyuni, wan okwayo otelawa ame gini tye wunu. Wun ibedo wunu agamwa i kom peki a wan tye odonyo iye. Pien yat iteni, accident tye atye, ka doŋ okunyi nyim paco turo oko, nyuni itun turo niŋo? Nyuni, ocol anu myero in icul, bara atye kede title. In fact, jo-ni pe niaŋ, i kare ame UNRA tye atic, gin obino kobo ni jo atye kede title, aculogi double. Kede nwoŋo owot extracting kit ame yo omao kede title, eka gin oto niŋo? Oto bidwoko title kit ame nu myero obed kede. Ento naka i cawa ni, agam mere pe. So, title anu doŋ tye half. Kit ame nu rik a processing kede. So. Acalo otela ame tye atelowa wunu, wan omito kara gamo, ka en romo konyowa wunu acalo community, me wek wan obed karacel. Obaŋa medwu gum. Abedo acel ame tye Rainbow kano. Apwoyo tim ame obino, me bino winyo koko wan community me Rainbow. I dikka tin-ni, an en ame aya, ate cako kun abuto atamo ni ka dika anwoŋo dano ame tye atic, ame acano bridges-nu, an akwa lok kede aloka i diko con pi bridge ame ote cano. Ate ya, ate nwoŋo man acek a pe ŋeo leba, pe lok aber. Te miyo ŋat temo tera bote. Te kobo ni, kan ka in iketo oko kityene, access road ame doŋ aserving pacci ba pacci adek oko alakola ni, abedo pe. Naka pikipiki pe kato, naka tukutuku pe kato. Ento jo okene tye kede otoka, me otoka buto i ŋot kano. Miwa access road, mitas adi? 4. Dano te gamo ni, an wia tye apoa apoa bo. Ame adwoŋ RCC kede meya. Jo-ni me concern ni tye rough. Pe ŋeo gamo lok kede ŋat ame obino bote humble ame amito kwat i bote. Cako cok acoka, pe niaŋ. Eka me aryo mere, wan opwonyo ni i kare ame jo tye akoni wan oweko awek yo. Wan obino neko naka ot. Ci cok mitas abic. Me tam iwek jo-ni yo me ticgi bed aber. Ento i kom arac tin-ni, caka naka woro, onwoŋo yo ca ame wan oweko ca, daŋ oweko bal abala kuca. Tye okwanyo binde, ci te biketo komi i waŋ lam dok ate ori Lango ducu. Dwoke yo doŋ wan obalo ni jo me na bitic kede. Dwoke tye ni wan oweko ni jo me na bitic kede. Dok atic kede cawa adi. Gin ocwero cunya ento buku pe. Me agikki mere, wan omito itim ame tye tic i dye yo-ni. Pe ipaŋ coke-ni. Tek opaŋo coke-ni duc in pe ibino. Ate an ŋuti, nwoŋo coke-ni dok acek, dok ote kako diki maca. Dok akako. Pien akuba gin, awunde dok wunu koce, ento gin aber abedo pe iye. Kwanyo ka wek gin obino, kit a papa okobo gin ni otiŋo obino gin ca. Aleg ni Obaŋa cuŋ kedgi keto, pwo wunu Obaŋa tek. Apwoyo tutwal lwak ame tye kan, imat RCC, adwoŋ meya, karacel kede imat meya me City West. An nyiŋa olwoŋo ni Adeka Tony. Abedo director me Tonto Tower Hotel. Concern ni, an onwoŋo awoto, onyo anaka maca otye oneno. Ento awoto doŋ i caa jo-ni tye atic, te miyo mita jo bedo atye jo en te raye te bedo karacel. An apoyo aworo daŋ an aŋweco naka City Council me yenyo adwoŋ meya te nwoŋo pe. Jo moro i kuno te koba ni koŋ awot i Ministry of Works, ate daŋ ŋwec kuno. Ento gin a jo ca okobba, tye cal acala gin a jo tye akobo kan-ni. Jo ca tye akobo ni gin ogwoko yo, gin omaintain yo a doŋ opur oko. Gin pe odealing kede yo a tye under construction, yo anyen kitti. Yo anyen kitti, wan oter kokowa bot meya karacel kede city engineer, pien man obedo area gi, kadi kono bedo contractor mo tye abino, man obedo area gin otelo. So, amitte adwok yom cuny pi bino wun ibino ni, daŋ atamo ni kop a jo ducu kan tye cal acala. Kadi doŋ jo ducu lok obedo acal acala. Atamo ni wun en iromo konyowa i kopwa ni. Kony a wun iromo konyowa obedo me wurwatte jo ca. Pien jo ca doŋ kadi doŋ gin tye akobo ni, ka in ipenyo ŋat ikoni mano design anyen oloko. Ka in ipenyo ŋat ikoni design anyen oloko. En acon a rik oketo onwoŋo tye kwene? Kede en anyen a nwoŋo oloko ni tye iketo kwene? Pien oromo bedo loko doŋ aloka kito. Pien nwoŋo tamo ni in pe iŋeo ginnoro keken. So, akwayowu, kwacwa en no i office-wu, wun tiyu tek calo team-wu me city. Pien ka wun, bala an awoto kan doŋ oter ŋat oko buto iye, nyime okunyo oko ducu. In a long run, an a losing, wun a losing wunu, pien cente an aculo kede city pe tye. Atamo ni wun i take wunu serious concern, ikony wunu wa. Ka twerre i yoŋe cokere ni, wun kono daŋ iromo kobo wunu jo-nu oko juk ticgi-no. Pien ka tic otye awot anyim, gin daŋ akobo ni wan otio oko, kara wan otic wunu ineno kwene. Wun ka ikobo jo-nu juk ticgi-no, koŋ omi jo ŋe design aŋo a tye kan. Kede kom man in ile tam mana, kit a doŋ dano akwo bedo kede, yin pe iromo bikunyo i nyim tuŋ a dano. Pien cik daŋ tye i Uganda kan, okoni lobo obedo, yin iromo tic kede en, mano wan obedo neighbor me yo. So, neighbor ni daŋ pe myero yin iwaŋ iye nyo itim affecting en. Aboŋo wan neighbor i tuŋ ca, wan ogero ot, yo ni daŋ konnyere obedo pe. So, ka wan ogero ot, aka yo te miyo otwa konnyere bedo pe, nwoŋo pe tye aber, nwoŋo wan pe otye okubere. So, development woto ryoryo. City daŋ myero ikonywa me protecting wa. Wan daŋ ote tiyo ticce, cato wil me doŋo city. Ento ka wan obedo kityene, actually wan o losing. Kede akemo amiyo ŋat amako cik i ciŋe, kit a wok i jo tye akobo kede ni, ka doŋ yin i blocking yo tuŋ a dano obedo pe, a dano mo te mako cik i ciŋe, nwoŋo pe tye aber. Atamo ni wan obino wunu con, daŋ ka otimo wunu con, kit a wan otimo kede ni, kop pi gira tum aber. Kwacca kara en no ame amito awek botwu. Apwoyo tutwal. Atye i plot namba 1, Otim Close, okako. Obedo commercial plot, daŋ jo tye atic iye, tye doŋ awot i tum. Ento mega doŋ tye ni lok ki myero jo Works rwak gwoŋa kan me tuno i ot ca. Pien mega doŋ, ka an alutte bur okunyi i nyim oda ca, acuŋ aryo, omio pe tuno. Access moro completely doŋ pe. Naka materials me atera kuno kite doŋ pe tye. Oh, so an akwayo ni adwoŋ meya, atye aneno daŋ ka city engineer tye kan. Iti wunu ginnoro duc ame twerre me miyo pacciwa ni bedo ame tye atic. An awoto i office a jo Works kaca. Atero balo iye, balo tye apem. Awoto dok awopo i obalo, anwoŋo ni ŋat oloko anyen pe tye kadi nyen acel. Ento tuno kaca pe tye, so an akwayo ni man obedo city. Yo-ni daŋ okelo development. Development should be both sides. Development should not be one way. Ka yin ikelo development of the road, then access to the premises pe, is that development? Pien ot daŋ atye agero ni jo doŋ tye a finishing. Is a commercial plot with the residence behind. A jo myero bed iye, ame myero okel revenue. Di ma city council abino ya amito cente. So an akwayo ni, ame pe okeliwa akemo, design me yo me city, reversing. Design me yo me city must be reversed. Man pe twero bedo design me city. Ame oketo, ame tye, is about 4 meters. I wong aboŋo even culvert. Me understanding this type of a city. Pien ka ineno tic a jo ca tye atiyo ca, me motor engine. At least, so weng ticcoro. Ento man, mere ni atami journalist ni wonen, kana, kite tye kede. Jo okene ni pe tye affected atek, mere is highly affected. So atamo ni, ame wan pe owoto abor, ame wan pe otio gino ducu, station engineer, ame okelo anyen ni, I've gone there three times, pe anwoŋo i office. Doŋ my letter is pending on his table there. So atamo ni, okob acek, wun i city, yin i meya, kede komiti ni, konyowa wek redesigning yo. Apwoyo. Obedo amiyo waŋeyo processes gin owoto iye ducu me yiko yo-ni. Wan daŋ te kobbigi ni, ka ayiko, yik kamano, te miyo gin mo a wan otye omito ni bed i yowa ni, acalo part of design. I akina gi onwoŋo tye, ok, jami mukene ame nwoŋo tye i yo ame tye i kin paco kede yo ame tye i city. Iŋe yo aryo aryo no papat. So, i akina jami a wan okobbigi ni wan omito i yo ame tye i city. Acel obedo paved drains. Drain ni jami kan mol a pii ame ocwe acweya ŋo i lela. Okobbigi ni omito ni ka wot i tyelo bed tye walkway. Me adek okobbigi ni wan omito ni kan ame pipe me pii nyo me sewer lines ŋolo iye yo, myero bed atio providing yoŋe meters moro anonok, a pe bor. Nwoŋo omio kannoro culvert oro me, ka yin imito ni pii-ni kub ŋolo i la yo tuŋ ca, bino i yo tuŋ-ni, yin imio be i culvert ca, me wek pe otoŋ yo ni jo apito ŋo. No, about 100 meters. Mano gin a wan obino advise gino ni considering jami no, ka jo a design i yo aber ŋo, i the city. So, gin en te wot i design gi, ote obino presenting gin design noro namba acel, wan te kobo gi jami ma myero omed iye. Ento design me agikki ni doŋ pe obino, en a doŋ ofinalizing kede, pe doŋ obino timo odwog botwa. En gin te medde tic. Adoŋ gin otio tic kan ni, an doŋ atye surprise ni pe oproviding ŋo accesses to ŋo pacci. Jo apol along i yo ni ene obedo penya, kare gin ocako keto drains. An rik akobi ni accesses pe oromo, yo pe otimo, pe omio jo aketo accesses. Ento dok ate bedo surprise ni ocako gini keto gin a pe oketo accesses. I caa me Bosco ogoya cim odiko con, atemo cim a jo aryo, resident, pien an tye ticoro no wot i, tye ticoro nwoŋo atye awot i yo, oworo tye kede schedule-ere, two side me Lira University kuca. Onwoŋo omio pe aromo bino odiko ca, ento atyeko i caa-ni, ate riŋo adong tic i kan. Ento atemo me kubere kede jo aryo, numbers aryo ame tye bota ame diki diki alok kede. Acel obedo deputy resident engineer. Resident engineer obedo supervisor, ame tye supervising, company moro ame tye supervising ŋo, Gulsan. Ame gin en atye kede twero i kom design, i kom loloko design, i kom incorporating tam a jo ma kodi tam-mi into i design. Onwoŋo cimmere pe tye. Engineer Onyok obedo atin Laŋo kan aber iye. Ate dok goyo cim a ŋat okene ame obino miyo cocon, ame daŋ amaro lok kede. Goyo tyen apol apol pe ogamo. Te miyo Bosco namba cim, a people try these numbers. Jo ame romo timo ŋo? Kop i kom kop me design me kan eno. En daŋ Bosco olok pe onwoŋo kare me anwoŋo i yamo dok. So, pe dok aniaŋ kono ŋo oloko. Ento access pe obedo gin ame odiscussing i design me yo. Pien yo jo tye agero i dano. Pe obedo gi, it's not something for discussion. Jo ducu myero wot tun turegi, gin jo ame tye tiyo ni daŋ otuno kede turegi. So, obedo ka role wa cawa-ni me engaging gi, pien jo ame tye tic kan-ni, atamo ni dok pe gini kede twero me timo ginnoro keken, me taking action-noro keken. Yo ka otye tic iye ni, the major stakeholders ame otamo ni tye affecting gi, obedo te dero ame tye kano, ame kare kare myero obed lok kedgi, kobigi ŋo ame tye atimere. An committee-ni okoni tye. Won kom mere en okoni peko obedo acel, i cokere en elwoŋo jo pe obino iye. Yoŋe gin ibino i cokere kede jo ame tye atimo ŋo? Atye a supervising gero yo. Jo-ni aloko lok ecego cokere, an daŋ aloko lok atika kan. Gin a wan otimo, wan ogo cim me moyo ŋa ame myero lok kedwa oyotoyot. Aloko kede the new project manager, Engineer Hassan, Ministry of Works, oye ni cokere abedo kan i ceŋ abicel, cawa 4 me odiko. Mano en two of the issues ame otye atemo, otye araise. Tena kop tye ni, kit awinyo engineer akobo kede ni contractor, City Council pe romo loko ticcere atwal-li. Ko wan owoto pud nono eno kano i can, te coyo report ni wotwa kun omio pe itio pi cawa acel. Wel cente noŋo an ape kede me culo. Pien en tye kede instruction ame ŋat omie tic okobe ni wot iti. Ame ŋat omie tic can obedo Ministry me Works. Wan i kani duc, wan pe romo loko. Dano namba 2 ame noŋo romo loko obedo en ŋat acel ni consultant. Ento an aloko kede Engineer Onyok. Engineer Onyok abako doga ni bin kan. Oko ni en ecwalo dano namba 1 otuno kan. Nyako lok i dako, ka nyako ka dako. Lok i environment en onwoŋo te intimidating en oko, te miye lworo me engaging. Te ŋwec dok oko i base camp. Cani en odok oko kwene? Tye Agwecel. Kana base camp gi tye iye. Adyeri, so en oŋweco odok oko cen. En ŋat onwoŋo myero ka onwoŋo akobi dano ni cuŋ nyo mede tic, obedo ŋo? Dano ame ocwalo. So an akwayo ni aman. Issues ducu ame o raising, summary mere, an akwayo ni engineering team wa, besides record that you are capturing, our issues that we need to present on that meeting or even before that meeting are only three, in my understanding. One is access. Actually, before access, where is the latest design? Where is the latest design of this road as it terminates here at what? At Corner Bar, that roundabout. Where's the latest design? Now, let them know why we are demanding this, that that particular design should conform to the urban road design, which is owned by Ministry of Works. It's not owned by us. It's owned by Ministry of Works. They are the ones who have the control over road designs. No local government can design. It's Ministry of Works that what? That design. So we need that. The second one, which is under that, which is obvious, is to show us the service lanes that they promised this community. And you're going to give us the date for that meeting. Ame gin bin, ame wot ico dano ca. Because we want to refer to that what? To that meeting. Because in that meeting, according to Engineer Dwek again, Mayor Latin Lao okoni, it was agreed by PS that they are going to provide access what? Service what? Service lane. So we need that to come out very clear. Then I think for me, the final one is also in that road design. Since this place is going to be busy, what are the issues around traffic control? I think in summary on our part as Lira City Council, if you can give us a technical summary of that, we are good to go. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.